Mamagayun tanu sia kanu inged tanu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Paganay lun na kanu ingala nu umpungan, Moro Islamic Liberation Front atawa ka MILF, na pedsuku-sukulan kanu sa kinatalabuk nu sia, sa nia ba na isa inia a tanda sa su sekitanu a maginged, na amayka nia pangilay i mapia, nia pangilay i kapamagayun, kadsinabutay, na malemu kanu su sekitanu, sa nia nin tanda na apia pan nia nin kaaden, dikena aden mga official a makamana-mana invitation ka inipananawag bun sa radio, na nagapas su madakel sa lekita sa kinatalabuk sia, sa apia pan nia nin kaaden i kalegenan su taw sa kapedtalabuk nin sia ka isa na da gaid kapagedan. Ikadua pan na sia na da mga masla a mga walay a katumpan. Na endu da mga mapia a pegken a kakan. Na apia pan maitu ba na nagapas bun su sekita sa kinaangay nin sia. Na nia na isa inia a tanda sa su sekitanu a maginged, na amayka nia pangilay i mapia, nia pangilay i katuntul sa kanu sabenal-benal a lalan nu kaislami, na magapas. Na apia katawan nu bun i sabap na kinatimu-timu tanu sia, na usayin ku pamun sa lekanu ka endu uman i isa na katuntayan pia-pia u ngin ba inia pedtimu-timuan tanu a nia. Nia samaya nia na sabap na kapedtimu-timu tanu ba nia, na nakasampay sa lekami sia sa umpungan a nia i su mga ulama, endu su mga ustadz, na endu su apia pan dikena mga ulama, dikena mga ustadz, ugaid na su mga taw a penggalebek sa kapapedsampay atawa kapapedtuntay sa kanu agama Islam. Na atawa ka nia basa tanu a nia maya ka penda'wah, nia na basa na Arab ugaid na katawan den samaya nia na kadakelan sa lekitanu a nia i mana na penda'wah. Na nakasampay sia sa lekami sia sa umpungan a nia i su mga ulama, tanan den bangenggat sa taw sa kapag-Islam. Tanan den bagungaya sa mapia. Sa maitu bun su mga ustadz, endu su salakaw pan sa kanilan. Makamana-mana masla sa ginawa nilan i kapalangkap sa agama Islam a nia. Na nan su entu ba a maginged antu atawa ka su sekita antu, tanan den bagungaya sa kanu kalangkap u agama Islam, tanan bagungaya sa mapia. Na di silan antu di makapamagayun. Na entu ba i tidtu antu a inikalat a ginawa nu umpungan, sa dikena nia inia kinagkalat a ginawa a pegkalat a ginawa nin. Ugaid na nalidu i ginawa nu umpungan. Nalidu i ginawa nu umpungan ka ngintu ka su sekitanu bun tanan a mga ulama, mga ustadz, na endu su pagungaya sa kanu katuntay sa kanu agama Islam, na endu ka ngintu ka di tanu makapamagayun, endu ka ngintu ka upama makagkalatay tanu sa ginawa. Na nia nin dait na su langun nu penggalebek ba nia sa kabangenggat sa kanu agama Islam, atawa kabangenggat sa taw sa kanu kakamal sa kanu agama Islam, endu katuntul sa kanu lalan nu Allahu Ta'ala a matidtu, na nia nin dait na di maaden kanu pamageletan nilan i di kapamagayun, di maaden kanu pamageletan nilan i kapamagukag. Na tembu antu napagitung u umpungan a nia i timu-timu ka endu mapangilay i ukit u panun ba i kapamagayun, panun ba i di kaaden u ukag sia kanu pamageletan nu sekitanu. Kagina makalidu sa ginawa u di den kasabutan u panun i di kapamagayun u sekita. Na nia ba, nia bangenggaten u umpungan kanu sekitanu a maginged a mga Muslim, labi-labi den su mga ulama, labi-labi den su mga ustadz, endu su langun nu mga taw a bangenggat sa kapag-Islam a nia. Na kumbaka mamagayun tanu, ka mawag i nia ta pabasungan su pagidsan ta bun. Isa ka inged ta. Na isa ta pan sa agama, isa ta sa bangsa, ka Bangsamoro bun tanan. Na endu ngintu ka nia ta gawalaw, nia ta basungan, nia ta di den pakaubakan. Na kagina ka maitu, na pantag sa nia ba i di a nia kapamagayun, na entu ba na nalidu i ginawa na umpungan a nia, na nia ba i kinatawag, kinapangenggat a umpungan a nia sa nia ba a kadsinabutay a nia, ka endu tanu mambitiala pia-pia u panun ba i nan, panun ba i di tanu kapamakadsupakay, endu panun i kapamagayun tanu, ka sekitanu samaya, na nia inisugu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu sa dalem a Qur'an na mangaden tanu sa maginged, atawa ka adenen tanu sa ginawa tanu sa mga taw a mangenggat sa kanggula sa mapia, sumugu sa kanggula sa mapia, sumapal sa da lantek nin, mamalinta sa kanu mawag. Ka amayka maaden i maginged a mangenggat sa kanggula sa mapia, sumugu sa kanggula sa mapia, endu mamalinta sa kanu da lantek nin, endu sumapal sa kanu dikena mapia, na u maaden i mamba a maginged, na namba tig u Allahu Ta'ala i kasabapan na kasampay nu sa kanu mapia sia sa dunia, nia kasela-sela na lu sa ulian a gay, na endu kasampay sa kanu upama, atawa ka kalepas. Namba i kasabapan a kalepas kanu upama mawag a manggula sia sa dunia, nia kasela-sela na lu sa ulian a gay. Nia ba i mana na kadtalu nu Allahu Ta'ala anan sa dalem a Qur'an, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر و أولئك هم المفلحون. Pangaden nu, tig u Allahu Ta'ala, sa kanu pamageletan nu salkanu, atawa ka aden nu sa ginawa nu salkanu maginged a manga Muslim sa mangenggat kanu sa kanggula sa mapia, sumugu kanu sa kanggula sa mapia, isapal u su mawag, ipamalinta nu su daan tekin. Ka amayka nggula ambay entu, su maginged a nggula sa maitu ba, kapangenggat endu sa kanggula sa mapia, kasapal sa kanggula sa daan tekin, na nandu kasugu sa kanggula sa mapia, kapamalinta sa kanu manga mawag a manga galebek. Na aden, tig u Allah, maaden bay entu, tig u Allahu Ta'ala, na entu bay maginged a entu, malepas kanu dikena mapia manggula sia sa dunia, na nandu dani kasilasan a lu sa ulian a gay, serta na masampay nin su mapia manggula sia sa dunia, na dani kasilasan a lu sa ulian a gay. Na nia ba i maana nu kadtalu nu Allahu Ta'ala antu sa dalem u Al-Qur'an, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Na kagina ka maitu na nia ba tintu-tintu nia a kahanda sa kinatimu-timu tanu a nia, na pagenggaten su langun u salkitanu sa nakuma ba ka mamagayun tanu, edsinabutay tanu, na nandu mamagisa-isa tanu, ka itagu tanu sa ginawa i upama ka aden lat a ginawa ta sa kanu pagidsan ta bun a Muslim, atawa ka pagidsan ta bun a Moro, na nia pan dait a muna i kalat a ginawa ta na su minagaw sa kanu inged ta. Su pangumis salkita, panutung sa masgit, panutung sa walay, panutung sa madrasa. Simakup salkita, minggubirnu salkita, penggubirnuan ta nin sa gubirnu a kapir. Na inunta salkita Muslim ta. Inu bay kanggula tanu mana? Salkitanu a manga Muslim, nia tanu kitab na Quran. Na nandu su Quran tanu di makanggulalan kagina sinakup ta na kapir. Na nia i penggubirnu na kapir salkitanu su kanu pangitaban. Na sekitanu, upama, kitab a Quran. Na di makanggulalan. Na nia taman a gagaga pembatian. Kagina entu binatia bun, apia ndaw den sia pembatian. Na aper nu kena entu i kahanda nu Allahu Ta'ala sa kinapatulun sa Quran a pembatian. Ka nia kahanda nu Allahu Ta'ala sa kinapatulun sa Quran na pagumbalen nu Muslim a uyag-uyag in. Nan bay uyag-uyag in, bitikan a uyag-uyag sa langun u siap-siapan a uyag-uyag, iganat sa kapamantiali, na nandu kagkaluma, kapangangawid sa minatay, na nandu kakamal sa inged, kapamili sa pegkamal, kaunut sa pegkamal, kapananggit sa inged. Na san ba kuan sa Quran a nan. Nan bay kasuguan u Allahu Ta'ala. Na nia kapembatia un a nan, mapia bun i nan, ugaid na amayka san ta bu taman na di makanggay sa guna. Apia magabi mapita kabatian den, na amayka san ta bu taman sa kapembatia un a nan, na ipedu suala, apia ngin den i kapia na suala na dala bun, ka di bun makanggay sa guna. Nia nin kanggay sa guna tuntayn a pia ta i ngin i maana nin ka inggulalan, itatbik atawa ka implement sia sa kanu uyag-uyag. Nia kabaluy na uyag-uyag ta. Ka nia ba kadtalu nu manga ulama, kadtalu nu manga sahabat, kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na taman sa di mabaluy su Quran sa mana manga taw a pedlalakaw, nia nin maana intu salkitanu ba nia na mabaluy tanu a Quran. Ka nia maana na pedtalun a kabaluy tanu a Quran, na uman isa salkitanu na nia nin uyag-uyag na langun u kasuguan nu Quran. Nia nin upama, uyag-uyag sa iganat sa kanu kapamantiali nin taman den sa kanu kakamal in sa inged, kapananggit in sa inged, na nandu langun u siap-siapan u galebek in, manaut matiwalu, na makaunut sa kanu panduan nu Quran. Na taman sa di manggula i maitu ba, na di masampay su pasad u Allahu Ta'ala sa kanu maginged a manga Muslim, su pasad u Allahu Ta'ala salkanilan. Upama ka aden kuntra nilan, aden magukag salkanilan, na di makaatu su magukag salkanilan ka tabangan u Allahu Ta'ala silan. Di masampay su pasad u Allahu Ta'ala sa kanu maginged a Muslim. Silan bay makakamal sa dunia nia, silan i makakamal, makamilik sa kanu manga inged nilan. Na nia bay kaangin nu, na inu a may ganggula tanu. Sabap sa nia bay da nia kapegkamal sa kanu Quran. Sabap sa nia bay da nia kapamagayun. Na inu bay ganggula tanu. Nia pasad u Allahu Ta'ala sa kanu maginged a Muslim na Muslim i makakamal sa dunia nia. Na salkitanu apia pasulan tanu di tanu gakamalan. Makalidu sa ginawa. Apia su pasulan tanu di tanu kamilikan ka nia pamun enggiginawa na kapir. Kapir pamun i edtalu salka sa maya i kapakaidan nengka sa pasulan nengka. Na inunta bu na nia pasad u Allahu Ta'ala salkitanu na nia tanu den kakamalan a dunia nia, nia tanu kamilikan a dunia nia. Ka nia ba su kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem u Al-Qur'an. Masi kena sekanu ba nia manga ulama, sekanu manga ustad, katawan nu a benal. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Pasad u Allahu Ta'ala. Inipasad u Allahu Ta'ala sa kanu maginged a bamamalitiaya, enggagalebek sa galebek a mapia. Silan bay makakamal sa dunia nia. Silan i makakamal sa kanu lupa, na nandu makatakena su agama nilan. Maawa salkanilan su kagilek. Ka upama kani pegkagilek silan, na maawa intu ka kasambian sa dikena den silan i kagilekan ka silan i ikagilek. Nia na pasad u Allahu Ta'ala. Na ugaid di gatantu ba. Lagi na sabap a entu ba, di pembaluy a uyag-uyag ta su Quran. Amayka nia bu kapakaidan sa Quran i pembatian bu, na di baluyn a uyag-uyag, na di makanggula ambay nia. Na endu su pasad nu pangulu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia na dunia a nia inipasad nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i kamilikan na sekita a Muslim. Ka nia ba su kadtalu nu pangulu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: إن الله زوى لي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منه. Sabenal-benal, tig u Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu Ta'ala na pinunsingan nin sa laki su dunia. Pinailay nin sa laki su iganat sa sebangan taman sa sedepan. Endu pinailay nin sa laki langun a dunia. Na su langun u nia ba, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinailay nu Allahu Ta'ala a nia sa laki, na tanan den kandatuan nu manga umat. Taman sa nia pan pasad u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lekitanu a manga umat nin, manga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ummat Islamiyah, na dunia a nia na da den kapagkailan nin ka da masama a walay sa satiman bu, magidsan bu i walay sa city, walay sa poblacion, endu walay sa tian na udan, na da satiman bu a walay sa dunia a di kaludepan na Islam. Nia ba su kadtalu nu pangulu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله الإسلام، بعز عزيز أو ذل ذليل، عزا يعز الله به الإسلام أو ذلا يذل الله به الكفر. Na nia na pasad u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig u pangulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nia ba agama a nia, agama Islam, na mauma nin su taman nu gauma na magabi pan endu malamag. Endaw i taman a gauma na magabi pan endu malamag, masampay nu agama Islam. Na aden sia sa dunia nia i di gauma na magabi, endu di gauma na malamag? Da den, tig u pangulu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masama a satiman bu a walay a di kaludepan na Islam. Magidsan bu i walay sa city, walay sa poblacion, walay sa barrio, atawa ka apia endaw lun natagu a walay, na kaludepan bun nu agama Islam. Na ugaid, nia sia pakalidu sa ginawa. Na nia ba i pasad u pangulu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sia den sa kanu pamageletan tanu na di pamegka-Islam. Nia den sa pasudan tanu, nia lun sa pamageletan tanu na di pamegka-Islam. Na enduken sabap? Kagina di gailay sa lekitanu su maana nu Islam. Di gailay sa lekitanu su kahanda nu Allahu Ta'ala kanu pedtalun a Islam. Nia ba i nia maana na Islam, nia wajib a mailay sa lekitanu. Su kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Al-Quran: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Sekanu, tig u Allahu Ta'ala, a manga mu'min, i labi a mapia a maginged a nakambuat sia sa dunia, nakambuat sia sa liwawaw na lupa, sia sa kanu pamageletan nu manga manusia, sa enduken ka labi kanu mapia, bangenggat kanu sa kanggula sa mapia, sumugu kanu sa kanggula sa mapia, isapal nu su da antek nin, ipamalin tanu su mawag, na serta na balitiaya kanu sa Allahu Ta'ala. Na kagina ka maitu, na nia wajib sa lekitanu a nia maginged a manga Muslim, na ipailay tanu sa kanu salakaw sa lekitanu, su di pag-Islam, i maana na kadtalu nu Allahu Ta'ala ba a nia sa sekitanu i labi a mapia a maginged. Ngin i pedtalun a labi a mapia a maginged a nakambuat sia sa dunia a nia? Nia pedtalun a labi a mapia a maginged a nakambuat sia sa dunia a nia na labi a kakamangun, di kalawanan sa kakamangun, di kalawanan sa kaungangen, di kasagadan sa katuanged, labi kapia na palangay nin, labi kapia na adat nin, labi kapia na ungaya nin, labi kapia na antangan nin, labi kapia na ungaya nin sa kanu pagidsan nin, ka dikena nin ya bu pagungayan i kagkapia nin su pagidsan nin a Muslim, ka apia su dikena Muslim pagungayan nin bun i kagkapia nin. Apia su kuntra nin, apia su pagigis lun pembunu, na pagungayan nin mun sa kagkapia nin. Na apia su pamegkeket i bagang nin sa lat a ginawa nin, na lat a ginawa nin sa lekanin, na pagungayan nin mun sa kagkapia. Na nia ba i pedtalun a labi a mapia a maginged. Ka mapia i ungaya nin, mapia i antangan nin, ka apia su kuntra nin na pagungayan nin sa kagkapia nin. Apia su pamegkeket i bagang nin sa kanu lat a ginawa nin sa lekanin, na pagungayan mun sa kagkapia nin. Ka nia ba i manga saluang a nia a manga taw, na bamegkeket ba i bagang nilan sa lat a ginawa nilan sa lekita, lipunget nilan sa lekita. Ugaid pagungayan bun nu taw a tidtu-tidtu a Muslim sa kagkapia nin. Ka tu ni pidtalu nu Allahu Ta'ala. Ka nia ba i: ها أنتم أولاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم. Inu tig u Allahu Ta'ala ka sekanu, sekanu a manga taw a nabedtuan sa manga Muslim, kalinian nu silan. Ugaid matag kanu bun kalugatan ka di kanu nilan kalinian. Matag kanu bun kalugatan, di kanu nilan kalinian. Amayka makapamagadapa kanu na tig nilan, sekitanu man, sekitanu na magayun tanu. Ugaid makataligkud bu entu silan na mamegkeket i bagang nilan sa taman na lipunget nilan sa leka. Na nia ba i tabiat nin. Na endaw i tidtu-tidtu a Muslim, apia namba bamegkeket a nan i bagang nin sa kapegkalipunget nin sa lekita a Muslim, na kalinian nin, pagungayan nin mun sa kagkapia nin. Na taman sa pidtalu nu Allahu Ta'ala pan i dikena matag bu mamegkeket i bagang nilan, ka di ta nilan telenan munu. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Taman sa taman na di kanu nilan telenan munu. Nia bu tabia ganatan nu su agama nu. Egkafir kanu. Ilingan nu silan, egkafir kanu, na entu ba i katelen nilan sa lekanu munu. Na ugaid endaw i tidtu-tidtu a Muslim, na apia namba di a nan temelen sa lekita munu na kalinian ta bun endu pagapasan ta bun i upama kagkapia nin. Pagungayan ta bun sa kagkapia nin. Ka nia nin bu ba entu ka pagungaya sa bunun ta nin, di ta nin telenan munu, na taman a kafir pan. Ka u ma-Islam den na di ta nin bunun. Na temu-an entu pagapasan nu panun i ka-Islam nin. Ka temu-an nilan entu pagungayan sa di ta nin telenan munu, kagina taman a kafir, panun ning teremba, di ta nin telenan munu. Ugaid u ma-Islam den na da den ba entu bitiala. Katelenan ta nin den. Di ta nin pagitungen sa kabunu nin sa lekita, ka makatampil ta den. Na entu ba i pagapas a nia. Na ugaid nia makalidu sa ginawa. Na amayka su sekitanu na pagapas sa maya ba, pagapas sa matutuus, pagapas sa mabawi sekitanu a niya maginged a manga Muslim a niya, niya mapia a maginged a nakambuwat siya sa dunya a niya kanu pamageletan nu manga manusiya. Na amayka upama ka su sekitanu a niya ka di mamagayun, bapasungay, mamagukag, uman i isa na mamasa sa matalem. Na niya, kena niya pamasan sa matalem i ipanindeg kanu agama Islam ka niya nin pagadilan sa matalem su pagidsan nin bun a pendakwa. Ada bu paidu gajang kerita nilan. Na panun den i manggula tanu? Na kagina ka maitu na niya ba i ipangengkat tanu kanu langun sekitanu na kapamagayun. Na unan na kambitiala tanu sa terdasa bitiala tanu a niya na papagkatawan su kanu nga antu a umpungan a MILF. Na niya den ba i kapapegkataw ku salkanu, i umpungan ba a niya a MILF na niya nin kahanda na endaw i sabenar-benar a panduan nu Allahu Ta'ala, sabenar-benar a panduan nu ka-Islami na entu den ba i matuntul. Upama ka MILF a niya ka aden kanggalebek nin a pakasibay na limban. Dikena nin tangga i pedsibay ka niya tangga na MILF a niya, umpungan ba a niya, na endaw i sabenar-benar a panduan nu Allahu Ta'ala matuntul nin den sa di den makasibay. Na upama ka aden pakasibay kanu manga taw nu umpungan atawa ka su umpungan den i pakasibay na di nu manta i pedtibaba ka entu na dikena pedtibaban ka da den ungaya na MILF a niya, da den ungaya na umpungan a niya a liyu sa matuntul su sabenar-benar a panduan nu Allahu Ta'ala. Na inipayag nu Allahu Ta'ala sa dalem u Qur'an siya kanu kadtalu nin, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Niya tig nu Allahu Ta'ala su lalan a matidtu, lalan a matidtu, lalan nu agama Islam, niya den ba i tuntul nu. Da kanu sibay-sibay ka amayka sibay-sibay kanu na di kanu makapamagayun, amayka sibay-sibay kanu sa lalan. Na kagina ka maitu na niya ba i panduan nu agama tanu a agama Islam, niya ba i panduan nu Allahu Ta'ala sa kanu langun nu namalitiyaya. Na aden lalan nu Allahu Ta'ala, lalan nu agama Islam, lalan a matidtu. وأن هذا صراطي مستقيما. Sabenar-benar, tig nu Allahu Ta'ala, niya su lalan ku, lalan a matidtu, lalan nu agama Islam. فاتبعوه. Niya den ba i tuntul nu. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Da kanu temuntul sa salakaw a lalan. Su amayka upama ka temuntul sa salakaw na namba i sabap na di den kapamagayun. Lagid na panun mambu i kapamagayun i niya lalan a matidtu i simibay i ped, tig a niya tumuy siya, tig u ped niya tumuy siya, tig u ped siya tumuy, tig u ped siya aku mukit, tig a niya ba i mapia. Na da den ka di bun antu makapamagayun. Ugaid na niya kapamagayun na entu i sabenar-benar a lalan a initutulu nu Allahu Ta'ala, tuntulen ba tanan, temuntul, temuntul den ba lu tanan. Na salta na su katawan na sekitanu bun a niya a kasuguan nu Allahu Ta'ala, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Kamali nu su upama su makamana-mana a tali nu Allahu Ta'ala. Ngin i tali nu Allahu Ta'ala? Niya bun ba entu tali nu Allahu Ta'ala su agama nin. Kamalan sa di pitas-pitas. Kagina namba i kasabapan na di kapamagayun, temupan ka aden semibay siya sa kanu lalan nu Allahu Ta'ala, temupan ka aden mitas siya sa kanu tali nu Allahu Ta'ala, tali nu agama Islam. Na temupan ka aden mitas na da den ka di bun antu makapamagayun. Ugaid a taman a temuntul pan tanan sa lalan, lalan a matidtu, na di matalu i di makapamagayun. Di matalu i makapitas-pitas. Taman a kemapet pan siya sa kanu tali nu Allahu Ta'ala, tali nu agama Islam, na maitu bun, di bun makapitas-pitas. Temupan ka di pakapamagayun na niya nin maana na aden pakasibay, aden pakasibay sa lalan. Temupan ka di bun makapamagayun sa tidtu-tidtu na niya nin maana aden pakapitas kanu tali nu Allahu Ta'ala, tali nu agama Islam. Na kagina ka maitu aden pamun panduan nu Allahu Ta'ala. Su upama ka aden pakasibay, aden pakapitas na aden panduan nu Allahu Ta'ala. Niya inipamandu nu Allahu Ta'ala, فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله وإلى الرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Amayka aden di nu pamagayunan, aden di ka jisnu katayan, na i-refer atawa ka lu mendud sa kanu Qur'an endu su hadis. Lu mendud sa kanu Qur'an endu su hadis ka ilay nu ngin i dalil nin. Ilay nu entain i pakasugat. Ka di kapakay sekitanu i kemukum sa ginawa tanu ka u sekitanu bun i kemukum sa ginawa tanu na di tanu makapasad. Ka uman i isa edtalu, di pakasugat i leka, laki a niya i pakasugat. Edtalu mambu antu, dikena benar. Di pakasugat i leka, laki i pakasugat. Aden antu a edtalu i ped a seka kafir ka, saki Muslim. Di makapamagayun amayka sekitanu bun i kemukum sa ginawa tanu. Ka u sekitanu bun i kemukum sa ginawa tanu na edtalu i isa, tig nin, na di pakasugat i leka, laki a niya i pakasugat. Galimban ka, tig u isa, saki di galimban. Aden pan antu na makasampay pan sa edtalu su ped a seka kafir ka, saki Muslim. Na di den ba antu makapamagayun. Na ugaid na niya inipamandu nu Allahu Ta'ala na di tanu kukumen i ginawa tanu sa sekitanu bun i kemukum lun. Na niya tanu pakukumen sa ginawa tanu su Allahu Ta'ala endu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panun pan i ukit tanu na kapakukum tanu sa kanu ginawa tanu sa kanu Allahu Ta'ala endu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lu tanu ilayn sa Qur'an i endaw i di tanu pamagayunan ka mamagayun tanu sa endaw i pidtalu nu Qur'anul Karim. Lu tanu ilain sa kanu manga hadis nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i di pamagayunan, ka mamagayun tanu sa endaw i pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga hadis nin a sahih, na nan tu den ba. Na u di tanu bu gatun i di tanu pamagayunan san sa Quran ka da nas, kagina aden antu a da nas, na manga ulama inia, sama inia katawan i pedtalun a nas. Aden antu a da nas sa Quran, aden antu a da nas sa hadis. Na aden pamun pagilayan, ijma endu qiyas. Na lu ta man ba pagilayan. Na nia wajib, ka nia ba i kapamagayun, na endaw den i katindeg u dalil, ka nia den ba i pakasugat, nia den ba i benal. Ka dikena saki i pedtalun, dikena seka, dikena sekanin, ka nia pidtalu su Allahu Taala, na nan tu ba i paliten. Ka u upama ka di pan paliten su Allahu Taala, di ku den ba katawan mambu entain ba i paliten. Makalu den sa ginawa. Makalu den sa ginawa. Na kagina ka maitu, na sia ba inia makandud sa kanu kapedsangkup sa kanu Allahu Taala, ka nia man tidtu-tidtu a maana na Islam na kasangkup sa kanu Allahu Taala. Kasangkup. Endu kasurrender, endu kapangalimbaba. Tembu antu nia inita'rif nu manga ulama sa Islam na al-khudu wal inqiyad. Al-khudu wal inqiyad lillahi rabbil alamin. Kasangkup endu kuana, endu kapangalimbaba kanu Allahu Taala. Sa nia maana na pedtalun a kapedsangkup sa kanu Allahu Taala, na kagina ka sekita na nakasia ta sa dunia. Talima ante nia ta kinasia sa dunia, aden napasia sa lekita. Naaden ta, aden nangaden sa lekita. Langun na gailay ta na naaden. Kaaden, naaden ta, na nangaden lun. Na su nangaden sa kanu nia ba, na tu ba i wajib antu a sangkupan. Sangkupan ta sekanin. Sa nia maana pedtalun a kasangkup lun, na kagina su nangaden ba nia sa lekita endu nangaden kanu langun nu kaaden, na minumbal sa atulan. Aden atulan a inumbal nin. Nia ba i dunia na aden atulan nin sa kinaumbal nin lun. Endu aden atulan nin kanu manusia. Na endaw i pinangaden ba antu a atulan, a pinangaden nu nangaden sa lekita, na unutan, na tu ba i pedtalun antu a kapedsangkup. Na namba i pedtalun a Muslim a simangkup. Tembu pan ka da sangkup ka kimua sa kiug nin, na namba i kafir. Namba i bidaya na Muslim endu kafir. Na nia pedtalun a Muslim na simangkup kanu nangaden sa lekanin, sa nia maana na kinasangkup nin na apia ngin i kawagin, apia ngin i kalegen nin, amaika inisugu sa lekanin na galbeken nin mun ka pila ginawa inisugu. Na apia ngin i maana ni kapia nin, amaika inisapal na di nin bun enggulan ka pila ginawa inisapal. Na nia nin ba i nia manga upama. Na kagina ka maitu na nia pangangkatan tanu a ngin i kita di nia pagukagan, sa embitiala mun pia-pia. Eda na pia-pia dari. Kadang tu a nia tanu gapamagukagan na su gapakay bun tanan. Sa upama ka research bu itu kumbak sebu. Na mapakay bun i kadsambayang sa pakatanug bun i kabatia sa kuana, kabatia sa bismillah. Na mapakay bun a di nin pakatanugen bun. Taman sa mapakay pan i di embismillah. Ka tu ba i mazhab i Ibn Taimiyah, a di den mun embismillah. Na endaw lun mun na kapakay bun tanan. Na sa kamaitu bun, namba masela bun a problema tanu i kadtarawi. Ka tig u ped na 8 ka rakaat. Na entain i di edsambayang sa 8 ka rakaat ka sinublan nin i 8 ka rakaat, nia na kapakay na munafik, isa na kafir. Na di dait a di tu pagayunan. Ka upama ka sa 8 ka rakaat i kadsambayang nin sa upama tarawi, na padtadayan nin entain i pedsubla san ka dikena bun pakabedi, aden sampay pedsambayang sa 20 ka rakaat, 22 ka rakaat, taman sa 30 pan, 36, 40 pan. Na langun na tu ba, kapakay bun tanan ka aden bun mazhab a maitu ba. Aden bun mazhab a maitu ba. Na ngintu ka pamagukagan tanu? Na da pagukag bun sia sa dunia ka sekitanu bu ba nia i mamagukag sabap bu sa kapedtarawi bu sa maya 8 ka rakaat. Nia menem ta sekitanu a di dait a nia i kangalimbulan tanu ka aden dait a limbulan tanu. Endaw i tumu a limbulan nengka, i pedtarawi sa 20 ka rakaat kumin sa minago senget? Endaw i tumu? Nia menem ka su pedtarawi sa 20 ka rakaat limbulan nengka ka tig nengka di pakasugat. Nia pakasugat 8 ka rakaat. Basi nia guna tumu nia a da muli-muli panutung sa masgit, endu panutung sa walay, panutung sa madrasa. Nia tumu nia pagukagan kumin sa pedtarawi sa 20 ka rakaat. Na nia ta pagukagan. Na nia ba i pangangkatan a nia di tanu pamagukagan. Nia i manga upama antangan a nia. Antangan a nia atawa ka panduan nu agama Islam a nia ka embitialan sa malinawag. Di, aden antu a kapagukagan ka aden antu a na uneli nu isa i da makasugat sa kanu kaparin, indisclose nu sa masgit, di matau si kuana, si kuana. Na ngintu ka kuata nin tu a guna, da kuana guna piasa timan. Na aden pan antu a lu sa station ka, inaw lu sa station, maya di matau si kuana. Di pakasugat si kuana. Na ngintu ka kua tanu na guna. Embitialan ta mun. Embitialan sa malinawag. Pagayunan ta pia-pia. Embitialan sa malinawag. Ka sekitanu a nia na dait a makalimud tanu, mamagayun tanu, edtatabangay tanu, magisa-isa tanu. Mamagayun tanu sia kanu inged tanu.